Mga kagusok, yun is. Shout out, mga kagusok. Si Idol, kagusok lang ho. Doon. Harap ko yung bagay. Yan, mga kagusok. Dapat ulit, Idol. Ay. Shout out, guys. Katangnan diri, ah. Katangnan. Di ba Siargao ni? Siargao? Surigao. Oh, amo Siargao dapat. Ah, dili ni Siargao. Surigao. Mao diay way dagat. Oh, oh, all man nimo? Opo, ah. Kadako. Kadako ang nota. Kadako ang nota. Lubong ka, North Maya. Uy, kadako. Ano yung mga sayal diri, ma'am, kanang punggit sa Socrado ba? Tara dito. Tama. Dahil mga punggit-punggit dito ng mga sayal. Shout out, guys. Hi! Shout out.